Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын. Квать призёр и куим вермись лоисӧ тӧдсаӧсь велӧтіссезлӧн вермасьӧм вылын Кудымкарын. Трамплин вылын чулалӧны тренировкаэз, кинлӧн лӧсьӧтчӧны вермасьӧммез кежӧ. Эшӧ ӧтік слушаннё чулаліс Кудымкарись судын уголовнӧй дело сьӧрті, кӧда вӧлі осьтӧм Юсьвинскӧй районісь земскӧй собраниелӧн депутат вылӧ. Сегодня в Кудымкарском городском суде состоялось очередное заседание в отношении Андрея Быкова, депутата Земского собрания Юсьвинского муниципального района. Обвинение настаивает на том, что он стал виновником ДТП, в результате которого погиб человек. По версии следствия, в декабре 2016 года, двигаясь на личном автомобиле Audi Q7 недалеко от деревни Артемоново, Быков выехал на полосу встречного движения и столкнулся со встречным автомобилем Renault Logan. В результате 36-летний водитель Рено скончался на месте до приезда скорой помощи. Сам депутат серьезных травм не получил. В течение 3 часов я ни одного инспектора не видел ни с рулеткой, ни с мерной линейкой. На суде Быков свою вину не признает. По его версии, водитель Рено не справился с управлением, и чтобы избежать столкновения, депутат был вынужден выехать на встречную полосу. Также обвиняемый говорит о том, что следственной группой были допущены ошибки во время осмотра места ДТП. Есть большие претензии к тем материалам, а именно к составлению схемы ДТП, протоколу осмотра, фототаблицы составленной. К сожалению, я вынужден констатировать, что данные материалы все выполнены довольно небрежно, может быть, даже преступно халатно. Поэтому следствие в последующем пошло не в том направлении. Дополнения Быкова приняты судом во внимание, а также депутат представил на заседании положительные характеристики с места работы и от главы района. Значит, те материалы, которые предоставлены суду, значит, судом в любом случае будут рассмотрены, значит, и им дана будет надлежащая юридическая оценка по вынесению итогового решения по делу. Значит, свою оценку мы выскажем, значит, в прениях сторон. Адвокаты потерпевшей стороны с депутатом не согласны. Супруга погибшего настаивает на моральной компенсации в 15 миллионов рублей. У погибшего водителя Рено осталось четверо детей. На данный момент точка в деле еще не поставлена. Депутат настаивает на своей невиновности и говорит о том, что предоставит еще дополнительную информацию. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Велӧтісьлӧн конкурс карын помасис. «Учитель года 2018» адззис виль вермиссезӧс. Кудымкарын помасис «Учитель года» нима вермасьӧмлӧн муниципальнӧй этап. Медодзза номера школаын чулалӧ конкурслӧн торжественнӧй тор. Куим лун сьӧрна ассиныс кужӧммез да тӧдӧммез мыччалісӧ карись 16 конкурсант. Вермасьӧмын участвуйтісӧ 13 образовательнӧй организация. В этом году наши конкурсанты показали именно яркость, позитивность в конкурсе, потому что они должны были себя проявить со стороны технологической. Нам уже не интересно смотреть отдельные способы и методы обучения. Нам интересно уже видеть, насколько технологично в системе преподаватели могут преподавать свой предмет. Общий вывод, что конкурс удался, конкурсанты все счастливые, и теперь будем ждать следующего года, новых участников, которые пополнят папку, нашу копилку педагогическую, с новыми идеями, с новыми интересными новациями. Велӧтіссезлӧн вермасьӧм Кудымкарын чулаліс куим этап сьӧрті. Таво педагоггез да воспитателлез вермасисӧ номинацияэзын «Педагог дошкольного образовательного учреждения», «Учитель» и «Специалист социально-педагогического направления». Конкурслӧн торжественнӧй церемония вылын юӧртісӧ призёррез да победителлезлісь ниммез. Некокнит вермасьӧмын петісӧ квать призёр. Было, наверное, переживание, что подведу школу, подведу ребят своих, которые у меня, мой класс. Но я думаю, что я достойно победила в этом конкурсе. Очень здорово, что я сегодня стала призёром этого конкурса «Учитель года». Меня переполняют эмоции, мне здорово, позитивно. Вообще, ребята, участвуйте все в конкурсе «Учитель года». Вермиссезӧс поздравляйтісӧ козиннэзӧн да музыкальнӧй номеррезӧн, а висьталӧм кӧсйӧммез только лэбтісӧ боевӧй лов. Конкурсанттэз сьӧрын синйисӧ медъюрвемаэз, и ӧні локтіс медважнӧй момент. Карын юралісь висьталіс победителлезлісь ниммез. Зубова Вера. Вера Зубова вермис воспитательлӧн номинацияын, Светлана Механошина лоис медбур социальнӧй педагог-психолог победителён. «Учитель» нима номинацияын вермисьӧн таво лоис карын гимназияись велӧтісь Ксения Четина. Сія уджалӧ школаын нёльӧт год и таво первуись петіс участвуйтны ыджыт вермасьӧмӧ. Я впервые участвовала, и вот первый раз, да, у меня вот такой результат. Я очень рада. Неожиданно это? Это было для меня неожиданно. Несомненно, эти два дня, сегодня третий день, были для меня знаменательными, волнительными. И я получила несомненный опыт и к дальнейшему саморазвитию. Ну, интересно участвовать. Не просто вот так вот, да, ради победы, но ради опыта какого-то. Неожиданно для меня эта победа, но я, конечно, к ней стремилась. Как видите, все получилось. Шудаӧсь лоисӧ быдӧнныс, киннэз участвуйтісӧ, и нельки нія, киннэз отсалісӧ да поддерживайтісӧ. Быд школаӧ челядь садӧ вайӧм вермӧм лоӧ и школалӧн да детскӧй садлӧн аслас торья победа. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Кекур деревняись семья вӧдитӧ сьӧд рӧма порссезӧс и быдтӧ ас понда полезнӧй диетическӧй яй. Кытшӧм порсь яйись шогмӧ небыт гос. Эта йылісь одзлань. Ну, Филя, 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 Филя. Ну, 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 Филька, ну. Эта сідз аслас порссезкӧт баитӧ Лилия Носкова. Зэв ёна радейтӧ быдӧннысӧ и ӧткодя бура вердӧ рыт и асыв, только шоныт да пӧтӧса сёянӧн. Куим месяцӧн одзжык гидйын оліссез содісӧ, чужисӧ квать порсьпиян. Нія хозяйкалӧн медлюбӧйӧсь. Ну, это Малина, менам Малина. Малинка, менам Малина. Медучӧт писӧ инька вердӧ торйӧн, медбы ыджытжыккез тшыгйӧн эз кольӧ. Сёйӧны ӧні быдӧнныс ӧткодя, куимись. Сідз кыдз маткаыс пиялӧм бӧрсянь ёна умӧльтчис. Ӧні, шуӧны хозяева, крепамӧны да быдмӧны одзлань. Мийӧ важын ни видзамӧ. Эшӧ ойме, сэтчин мийӧ мӧд керкуас мӧс пыр видзимӧ. А эшӧ видзим чочком порссесӧ. А потом, ну, как, сьӧкыт воис, и вот тувснас мийӧ решили вот энӧ босьны. Нія вьетнамскӧй вислобрюхӧйӧсь. Мяснӧй порода пӧ. Быдтӧм яйись да госісь семьялӧ сетӧ берся. Хозяева торйӧтчӧны, мыйын вьетнамскӧйезлӧн секрет. Вот когда мийӧ сейчас порссесӧ видзамӧ, мийӧ даже ныись сало керамӧ, соваамӧ. А мийӧ сейчас привыкли совавны, кыдз раньше, одзвань мийӧ соваимӧ сідз просто. Порсьсӧ только начкыван, сразу кулян госсӧ, госсӧ кулян, и мийӧ сразу сійӧ соваим коробкаӧ. Сэтчӧ сов, быдӧс сэтчин специесӧ, лавровый лист, сэтчӧ мыйӧмӧсь перец, сійӧ быдӧс сэтчин перецаван, вот сідз совавимӧ. А ӧні мийӧ решили, соваамӧ, этаись небытжык воӧ. Салоыс. Вот ваыс понас пизьны луковый шелуханас. И сэтчӧ мийӧ видзамӧ. И видзчисямӧ. Нет, это только неуна, уштана. Кыным минута примерно? Да пока вот оз пону пизьны. Сідз мийӧ как, мийӧ не засекали, кыным минута. Ва пытшкын гос пуӧ недыр. Лук кильын нач вежӧ ассис рӧм, лоӧ басӧк, бытшӧм да небыт. Вот уже ваыс поніс пизьны, сейчас уже нійӧ колӧ кыскавны. Лук киля ва пытшкын пуӧм сало бекӧрись мунӧ веськыта коробкаӧ. Эстӧн басӧк рӧма гос торрез ӧксьӧны уна. Нійӧ Лилия Владимировна тэчӧ гырись сов вылӧ, а вевдӧрсянь дзир нем на солыштӧ. Вундалӧ чеснок да тэчӧ сьӧд горошекӧн перец, лавровый лист и гӧрд перец. Вевдӧрсянь нырыштӧ галяӧн нето мӧдік сьӧкыт торӧн. Сутки бӧрсянь радейтана сёян готов. Гос солалӧмлӧн способ нач простӧй, но кытшӧм уна ошкӧммез сія ӧктӧ. Быдӧнныс, кин пешліс лӧсьӧтӧмсӧ, донтӧны кӧр понда. Кыдзи уна мӧдік берся, кӧда шогмӧ порсь яйись. Порссесӧ видзамӧ, значит, быдӧс асваным сёяныс. И котлеткаэсӧ керамӧ, пельняннесӧ, студень, и салоыс, и колбасасӧ домашнӧйсӧ асьным керамӧ. Быдӧс асваным, сія быдӧс не кытіськӧ босьтӧм, а асваным. Натуральнӧй? Натуральнӧй, быдӧс асваным. И полезнӧй. Вӧдитны вьетнамскӧй вислобрюхӧйезӧс Николай да Лилия Носковвез думайтӧны и одзлань. Нія откажитчисӧ чочком порссезсянь и адззисӧ этаись уна плюссэз. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Кытчӧдз сулалӧ шондіа погоддя да абу тӧла, карись трамплин вылын мунӧны быдлунся тренировкаэз. Ӧтік тренировка вылӧ ветліс менам коллега Людмила Дмитриева. Гажа шондіа лунӧ лыжиэз вылӧ сувтісӧ челядь, кӧдна локтісӧ спортӧ дзир неважын. Но ас одзаныс нія ештӧмась ни сувтӧтны тӧдчана моггез и пуктӧны нійӧ судзӧтӧм понда уна вын. Когда я вырасту, я хочу стать олимпийским чемпионом. А что ты делаешь для того, чтобы стать олимпийским чемпионом? Ну, я упорно тружусь, занимаюсь. Чулӧтӧм разминка бӧрын группа иньдӧтчис трамплин вылӧ, медбы зорӧтны чеччалӧмын кужӧммез. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн челядь кайисӧ трамплин вылӧ да шупыта ыскӧвтісӧ сы вылісь. Некытшӧм полӧм абу, торйӧтчӧны челядь. Вӧлі сія дзир медодзза чеччӧвтӧм коста. Когда я первый раз пошла прыгать, мне было чуть-чуть страшновато, но когда я первый раз прыгнула, у меня всё получилось, я захотела ещё и ещё. Наташа торйӧтчӧ, мый спорт сы понда сулалӧ медодз места вылын. Эд сія сетӧ вын да керӧ крепытжыкӧн вывтыр. Матісь отир дынсянь нылочка адззис отсӧт. 2 года ходила на лыжные гонки на верхнюю базу, и сейчас я вот этот год начала сюда ходить. Меня тут заинтересовало, потому что я по телевизору смотрела эти прыжки, как кататься на лыжах. Меня это заинтересовало, я хотела посмотреть, и я пошла на трамплин и записалась. Мама была за меня очень рада. Мӧдік нылочка Саша торйӧтчис, мый лыжиэз вылын медодзза тӧв. Чеччӧвтны медодззаись полӧма ёнажыка. Но сія сідзжӧ вермӧма ассис полӧммез. Раньше я ходила на танцы и туда ходила 4 года. И я поменяла их на двоеборье, потому что мне очень понравился этот вид спорта, мне захотелось прыгать с трамплина, кататься. Ежели челядь кадсянь сувтӧтны одзӧ моггез да мунны ны дынӧ, сэки результаттэз лоасӧ бурӧсь, лыддьӧ тренер. Сія торйӧтчис, мый Кудымкарись челядь быдкодь вермасьӧммезлӧн участниккез, и нія мыччалӧны бур результаттэз. У нас прошло в декабре «Олимпийские надежды России». Это первый этап в городе Чайковском. Мы выступили достойно, заняли в миксе, Механошина Ульяна, бежали эстафету, Аникин Никита, заняли бронзовые медали. Нія вермасьӧммезлӧн участниккез лыдын вӧлі и Никита Аникин. Я участвовал в соревнованиях «Олимпийские надежды России». С каким результатом? 3-е место. Я занимаюсь лыжным спортом 1 год с половиной. А почему ты пришёл именно в лыжный спорт? Меня заинтересовало. Прыгать с трамплина не страшно? Нет. Ӧні челядь лӧсьӧтчӧны мӧдік вермасьӧммез кежӧ, кӧдна чулаласӧ март месяцӧ. Планируем съездить, наверное, в Санкт-Петербург. Это всё с финансированием зависит. Всё будет хорошо. Мы планируем с 1 по 5, третий этап Кубка, Малый Кубок, «Олимпийские надежды России», съездить туда. И кроме этого, щас вот проводится сбор. Старшая немножко группа, щас они на выезде в Чайковском на сборах. Там будут 22 по 25 проводить спартакиада школьников. Тренер шуис, мый челядьлӧн эм и ӧд, и вын, этасянь и вермӧм понда шансэз. Тренировкаэз вылӧ быд лун нія локтӧны котӧртӧмӧн, а спорт лыддьӧны оланын шӧр могӧн. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар. И эта вӧлі миян быдӧс талун выпускыс. Вились пантасямӧ вторникӧ рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.